大家平安, djavadjavay tucu a kadjamadjaman, namakay tjinana sulivat. Saka tucu a kadjamadjaman, a uri tja supuin a kai nua Cemas, imaza i tua Vinqacan, imaza i tua 7 a sulatjan, imaza i tua 1 a kalan patje 24 a kalan. 創世記7章1節到24節。 Ivu a Cemas tjai Nuya, tisun katua su cemekemekel, sa tjaladju tua varkul a mapuljat. Ayatua kemeljang aken tu amin sun a sevesevec a sikudan tua caucau anga i kacauan. Saka ciuru a pasa tusa varkul a marka qemuziquzip, a namacingki a makaya sipagawgaw tua Cemas a tjara pitjupitju a uqaljay katua vavayan, katua inika namacingki a inika makaya sipagawgaw tua Cemas a tjara itaita uqaljay katua vavayan, katua qayaqayam a tjara pitjupitju a uqaljay katua vavayan. Ulja valjut sa kaudjalj i kadjunangan nu tjaivililj. Ayatua ki pitju anga qadaw, sa ku paqudjalji a 40 a qadaw a vengin a i kadjunangan, a qemulip tua ku inati a kananemanemanga aya. Ti Nuya pinasusuan azua pazazekatj nua Cemas a penuljat. Pai, ka temelev a i kadjunangan, 600 anga a cavilj ni Nuya. Tuazua ti Nuya katua cekelj, katua aljak a uqaljaqaljay a mantjelu, katua marka tarev, letjaladj tua varkul a mapuljat, a mavilad tua telev. Au azua marka qemuziquzip, a marka qayaqayam, katua marka qatjuvitjuvi a namacingki a makaya sipagawgaw, katua inika namacingki a inika makaya sipagawgaw tua Cemas, a tjara itaita a uqaljay katua vavayan, a maresalasaladj, kian tjai Nuya a letjaladj tua varkul a namaya tua sinipazazekatj nua Cemas. Pai, ka semalivat tua makapitju a qadaw, qemudjalj anga sa telev a i kadjunangan. Ka sika 600 a cavilj ni Nuya, ka sika 2 qiljas katua 17 a qadaw, tuazua cavilj anga, a mincela a sicevud nua zaljum i kadjunangan, katua a siniqeceng tua zaljum a i kalevelevan, sa qemudjalj anga, sa maru sicacacanga azua qudjalj a maka 40 a qadaw a vengin. Tuazua qadaw, letjaladj tua varkul ti Nuya katua cekelj, katua mantjelu a aljak a ti San, ti Han, kati Yafu, katua marka tarev, a marka qemuziquzip, katua paquziquzipen, katua marka qatjuvitjuvi, katua marka qayaqayam, a maretimaljimalji, a maresalasaladj a uqaljay katua vavayan, a qemuziquzip, kian uta tjai Nuya a letjaladj tua varkul. A marka qemuziquzip, a tjara itaita a uqaljay katua vavayan, sema tua varkul a penuljat, a namaya tua sinipazazekatj nua Cemas, sa qelevi anga nua Cemas a varkul. Pai, qemudjalj anga a 40 a qadaw a vengin, sa telev a i kadjunangan, ka meqaca anga zaljum setjavaw a varkul, a patja meqacaqaca zaljum setjavaw anga a varkul. A kadjunangan a marimu tu telev, kumalji tjaljavavavan a gadu i kacauan linaben uta nua zaljum. Ljakua patja meqacaqaca sakamaya azua zaljum, saka cemalivat anga tu 7 a mitulu a sika tjaivavaw nua zaljum tua tjaljavavavan a gadu. Manasika a marka qemuziquzip a penuljat i kadjunangan, a paquziquzipen, a qayaqayam, a qatjuvitjuvi katua marka caucau macay anga a mapuljat. A minasinasi a kananemanemanga macay anga uta a penuljat. A Cemas qinulip a kanavaljualjut anga a nemanga i kadjunangan, a marka caucau, a qemuziquzip katua qayaqayam. Amin anga ti Nuya katua nakidjadjalan tjaiamadju a sema tua varukur nua navaljut. Pai, ki 150 a qadaw a rauben nua tjelev a kadjunangan. Aicu a kai nua Cemas, sinivecik i maza i tua 創世記7章1節到24節。Tucu a kadjamadjaman a siniputarevan tjanuitjen, 7天後的40晝夜。 挪亞造好方舟，和全家人及所有動物都照上帝的命令上了船。挪亞全家人和一對對的動物都上船之後，上帝親自替挪亞將船門關上。7天後，天空開始降大雨，地下深淵的泉源也裂開了。上帝在創造的第二天，曾以穹蒼把水上下分開，但此時上下分開的水重新匯集， 傾盆大雨下了40晝夜，成為毀滅性的洪水。40晝夜的大雨期間，挪亞的方舟怎麼了？ 隨著水位上漲，方舟從地上浮了起來，水越漲越高，方舟開始在水面上飄蕩。 洪水淹沒全地，連天下最高的山峰都沒頂了。水仍繼續高漲過山峰7公尺。然而，此時方舟在洪流之中，受到上帝的保護，安穩地漂浮著。 7天後的40晝夜，大雨不停，洪水漫過全地最高山峰逾7公尺，水面上漂浮著方舟，其中的生命都得到上帝保全。 水面下全地的動物和人類都死光了，地上一切有氣息的生物也都死了。洪水中，唯有正直順服上帝的挪亞和跟他在船裡的生物得以存活。 Sinaya tjanuitjen tucu a kadjamadjaman, 7天後的40晝夜, a napalaluay aravac a pasemalaw tjanuitjen, tu namakuda a napasusu tua Cemas a caucau, a namasevec a caucau, sinikiljivak nua Cemas. Saka, lja tjen a nakemeljang tua mana cinalivatan aicu a ni Nuya a napasusu tua kai tua pazazekatjan nua Cemas. Saka tucu a kadjamadjaman a sinipakinemnem tjanuitjen, 如果你是挪亞，在不知洪水何時來臨前要造方舟， 你會有何感受？若上帝告訴你7天後洪水會來臨，這期間你會做什麼？Sinaya tjanuitjen a palaluay angata a pasemalaw tjanuitjen tu namakuda a su varung, namakuda a su pinadjele, namakuda a su varung tua Cemas, a ki sun a uri makapadjele, a ki sun a uri matainu, tua aicu a tja sinipakinemnem tucu a kadjamadjaman. Lja tjen a nagemalju a kinemnem, sa tja kizapat tua tja saluan i tjau tua Cemas, aya ken a pasemalaw. Saka tucu ka inuli. 創造天地的主上帝，生命的存活在乎你。感謝你賜我氣息，得以存活在人間。 求你幫助我成為正直的人，一生順服你，使我能討你的歡喜。禱告奉主耶穌的名，阿們。Maljimalji, maljimalji tucu a kadjamadjaman, namakaya itjen a nameseljaseljang a semupu, a kilaruay tua mana pazazekatjan nua Cemas. Aicu a tja siselapay, aicu a tja i kinikacauanan, liaw a tja cicevungan tua tja kipaula. Ljakua, amin a Cemas a mana uri makaya paseding tjanuitjen. Lja tjen a na tja kisamulja, lja tjen a nakipalaing tua tja Cemas, saka namakaya nasulivat. Kumalji a macay itjen, ayatua izua tja puzangalan, izua anga tja palalaut anga tja nasi, aya ken a papupicul a tisun a tiaken. Saka maljimalji, lja tjen a nasulivat tucu a tja kiniadavan. 大家平安。